Ассаламу алейкум, гьюрматлыкан чоджар, йичибы, гъийгъа йишди дюйел мусурманааше хаӀдын байрам, Рамазанын хаӀдын йигъ Аллагьас. Са вазна нагьши Аллагьас ибадаты, кубар, сивар аккъы. Аллагье гыргыммы къабылаъаммы. Ненгъухъадий имкаммы гьайни сен дехьаммы аккъас, гьуваджес, кьисмат ихьеммы хъоони сен маммы гьаъас. Гыргыммы зы табрикаъаммы «Нур» газетни редакцияйле доюле. Гыргыни вахъа хайбыше югун йигъбы ихьеммы. Ненгъухъабий дагъамийваллабы, манчике къаттивхьанаммы. Ненай эскере иштиракаа СВО-е, сагъба-саламатба гыргыммы къавалеммы чон деккасахъа, едасахъа. Палестинена дав идам тамувхьена. Мусурманааше сулгь ихьен дюйел. Ненай мусурамы къара аху, Аллагье маммы мани мусибатке гьуваджеммы. Гыргыммы шу табрикаъаммы хаӀни йигъыка.